ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲꓽ ꓙꓬ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓥꓳꓺ ꓔ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓖꓽ ꓡꓯꓽ ꓡꓯꓽ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 27 ꓕꓱ 46 ꓝꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓵ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓡ ꓢ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓡꓲ ꓬꓲ-ꓡꓲ ꓡ-ꓟ-ꓢ-ꓐ-ꓕ-ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓲ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓒꓲ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓶꓸ ꓔ ꓥ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓶꓸ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓬꓱꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓬꓱꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓰ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓡꓲ ꓬꓲ-ꓡꓲ ꓡ-ꓟ-ꓢ-ꓐ-ꓕ-ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓡꓲ ꓬꓲ-ꓡꓲ ꓡ-ꓟ-ꓢ-ꓐ-ꓕ-ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ-ꓣ-ꓟꓴ ꓥꓳꓽ ꓚꓬꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓲ ꓗꓷˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓔꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓡ ꓢꓰꓼ ꓗꓷˍ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓝꓲ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓡ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ꓾ ꓮ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓽ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓧꓳꓹ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓜꓲꓼ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓡ ꓢꓰꓼ ꓗꓷꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓙˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓ ꓥ꓿ 3 ꓕꓱ 4 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡꓺꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡꓺꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓒꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓒꓲ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓐꓳ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓷ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓷ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓐꓶ ꓙ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓛꓬꓻ ꓒꓵꓽ ꓐꓶ ꓙ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡꓺꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓧꓳꓽˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓧꓳꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓧꓳꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓰˍ ꓥ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓒꓲ ꓗꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓙꓰ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓒꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓽ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓒꓲ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓒꓳꓹ ꓙꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓥ ꓠꓬ ꓡꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓵꓸ ꓙ ꓓꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓴ ꓡꓰˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓝꓴꓲ ꓛꓬ ꓖꓴ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓰꓹ ꓗꓷꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓚꓰꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓚꓰꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 53 ꓕꓱ 6 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓙꓰꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓙꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓰꓹ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮꓽ ꓶ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓰꓹ ꓗꓷꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓬꓱꓽ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓒꓬꓱꓽ ꓒꓳꓹ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮꓸ ꓘꓶꓸ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓒ ꓐꓰ ꓟꓬꓱꓺ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓧꓹ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓙꓳ ꓡ ꓥ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓗꓴꓸ ꓗꓸ ꓟ ꓟꓶ ꓟ ꓢ ꓖꓪ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ꓿ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓒꓳꓹ ꓖꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓒꓯꓹ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓙꓵˍ ꓐꓰ ꓒꓯꓹ ꓙꓰꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓥ ꓪ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ꓿ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓶꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓡꓰꓳ꓾ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓯ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓕꓽ ꓒꓯꓹ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓶꓻ ꓗꓴꓸ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓚ ꓗꓴꓸˍ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓒꓯꓹ ꓙꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓡꓳꓼˍ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓚꓱꓹ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓙꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓰꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓝꓴꓲ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓡꓳ꓿ ꓝꓴꓲ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓡꓳ꓿ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓦ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓜꓴ ꓘꓳꓽ ꓡꓴꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓔꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓒꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓚꓱꓹ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓰꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓬꓱꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓒꓳꓹ ꓬꓰ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓰꓹ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹˍ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ꓿ ꓖꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓰꓹ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓢꓲ ꓧꓳꓹ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓯꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓽ ꓚ ꓪꓸ ꓚ ꓟꓽ ꓪ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓔꓲꓸ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓖꓼ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓥ꓾ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓖꓶˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓟꓶ ꓓꓻˍ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓱ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓪ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓦ-ꓡꓱ-ꓡꓴ-ꓬ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓥꓳꓺ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓒꓽ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓢꓲ ꓧꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓶꓻ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓝꓴꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓶꓻ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓞꓷꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓴꓹ ꓣꓴˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ 2 ꓘꓳ-ꓡꓲ-ꓕꓴ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ ꓟ 21 ꓝꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓝꓴꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓣꓳ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓣꓳ꓾ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓡ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓢꓳꓼ ꓡꓳ꓿ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓢꓳꓼ ꓡ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓶꓻ ꓧꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓟꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓾ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ꓾ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓖꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓷꓹ ꓢꓷ ꓜꓽˍ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓹ ꓢꓷ ꓜꓽ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓷꓹ ꓢꓷ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓽ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓡꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓐꓯ꓾ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓐ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓗꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓐꓳ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓯ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓯ ꓪꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓗꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫ ꓟꓳ ꓪ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓡꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓡꓯ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓐꓯ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓗꓷꓳ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓗꓷꓳ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓕꓽ ꓐꓯ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓳ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓯ ꓔꓶꓸ ꓐꓯ ꓥ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓲꓸ ꓠꓽ ꓕꓳ ꓶ ꓑꓶˍ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓟ ꓔꓲ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ ꓔ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓪ ꓥ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓕꓳꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓰ ꓙ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓗꓷ ꓡꓯ ꓟꓯꓼ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓗꓷ ꓡꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓥꓪ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓠꓽ ꓕ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓯꓼ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓬꓲꓼ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓡꓰ ꓒꓰꓼ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓣꓴ ꓚꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓥꓪꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓲꓼˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓲꓼˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓲꓼˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲꓼ ꓥ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓲꓼ ꓥ꓾ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓐ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓯ ꓙꓲ ꓛꓳ ꓫꓵꓽ ꓫꓵ ꓫꓵꓽ ꓙꓵꓹ ꓓꓯ ꓕꓯ ꓓꓯ ꓘꓴ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓓꓳꓻ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓡꓯꓹ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓯꓸ ꓙꓲ ꓠ ꓔ ꓟ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓡꓯꓹ ꓢꓲꓼ ꓡ ꓐꓷ꓾ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓲꓼ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓓꓯ ꓔꓯꓹ ꓓꓯ ꓓꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓛꓳ ꓞꓼ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓞꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓯꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓛꓳ ꓖꓴ ꓬꓰ ꓛꓳ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓚꓵꓸ ꓓꓳ ꓥ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓲꓼˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲꓼ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓬ ꓛꓵꓼ ꓛꓵꓼ ꓟꓽ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓞꓹ ꓚꓵꓸ ꓬꓲ ꓚꓵꓸ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓚꓵꓸ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓓꓳˍ ꓥ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓹ ꓢꓯꓼ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓲꓼˍ ꓡꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓲꓼˍ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓓꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓛꓳ ꓖꓴ ꓡꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓲꓼˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓲꓼˍ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓲꓼˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓟꓯꓸ ꓤ ꓐꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓚꓱꓹ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓶ ꓖꓶ ꓔꓲꓸ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓬꓲ ꓛꓵꓼ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓛꓳ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓓꓰꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓛꓵꓼ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓖꓳꓼ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓲꓹ ꓐꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓖꓶˍ ꓥ ꓔꓳ ꓖꓶˍ ꓥ꓿ ꓬꓲꓻ ꓣꓳ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓲ ꓝꓲꓸ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳ ꓖꓶˍ ꓥ ꓔꓲꓹ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓖꓶˍ ꓥ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓳꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓔꓴ ꓡ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓳꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓓꓳꓻ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓘꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓳꓻ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓵ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓣꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓳꓻ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓑꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓢ ꓑꓶ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐꓷ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓓꓳꓻ ꓗꓷꓳ ꓠꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓣꓴ ꓐꓯ꓾ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 7 ꓕꓱ 34 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓘꓪꓽˍ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓗꓪ ꓙꓲꓻ ꓒꓶꓽ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓖꓶˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓸ ꓘꓴꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓬꓻ ꓗꓪ ꓙꓲꓻ ꓒꓶꓽ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓖꓶˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓻ ꓬꓻ ꓐꓵꓽ ꓫꓵꓻ ꓠꓱ ꓞꓲ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓙꓲꓻ ꓒꓶꓽ ꓟ ꓓꓳ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ꓿ ꓮꓳ ꓘꓪꓽˍ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓲꓹ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓘꓪꓽˍ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓗꓪ ꓙꓲꓻ ꓒꓶꓽ ꓔꓲꓹ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓖꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓙꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓬꓻ ꓗꓪ ꓙꓲꓻ ꓒꓶꓽ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓡ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓣꓴ ꓙꓳ꓿ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓗꓪ ꓢꓲꓹ ꓚꓰ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲꓻ ꓒꓶꓽ ꓡꓲꓽ ꓚꓵ ꓠꓲ ꓔꓲꓹ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓐꓷ꓿ ꓳ' ꓟ ꓖꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓕꓱ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓪꓴꓽ ꓔ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓳꓻ ꓬꓻ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓢꓲ ꓙꓲꓻ ꓒꓶꓽ ꓔꓳ ꓖꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓓꓳ ꓗꓷꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲꓻ ꓚꓱꓹ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓬꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓳ ꓶ 69 ꓕꓱ 21 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓓꓳꓼ ꓥ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓥꓪ ꓟꓶˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓓꓳꓼ ꓖꓶ ꓜꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓢꓲꓽˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓚꓱꓹ ꓖꓶ ꓓꓳꓻˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓓꓳꓼ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓔꓲꓸ ꓓꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓐꓹ ꓐꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓒꓲꓺ ꓗꓷˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓲꓼˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓳꓼ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓘꓴˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿